Xjalil xnaq'tzon, xnaq'atz, jun limb'il te tetz. Tuj te yik'b'il njatz kanet jun b'uchuj tlok'il qyol, b'ix ax jun b'uchuj yol aj otzqila'. Jawetz qjoyo' kyaqil aj yol aj njatz kanet tuj te yik'b'il. Jawetz qjoyo' kamixj. Te kamixj, tza'n atqet kamixj. Ax jawetz qjoyo' te yol chalaj. Aj ntza'n te yol chalaj. At junky yol jeky. Te yol jeky, tza'n nkaj. Ax jawetz qjoyo' qaltetz. Qaltetz. Aj ntza'n te yol qaltetz, b'ix ax te yol jos, b'ix yolin. Aj ntza'n chalaj, te yol chalaj, aj ntza'n ax jeky, ax te yol qaltetz, jos, yolin. Kyaqil aj yol aj atiqe tza'n, tza'n njatz kanet. B'a'n tzan txik exnaq'tza' kye etal k'wa'l, b'ix ax kye etal xnaq'atz, tzan tel kynik' ti'j te qyol. Qok'el tuky'i junky titz'b'alil. Ax te ja ntza'n atqet este jun b'uchuj kyb'in kye xjal tuj qyol, atqet tb'i te Liy, Lex, Max, Xkatali'. Alex atx jun taxlich tzan tyolin Xkatali'. Tel qjoyo' tb'i te Liy. Tza'n atqet tb'in Liy. Ax tel qjoyo' tb'in te Lex. Lex. Tza'n nkaj te tb'i te Lex. Ax tel qjoyo' te tb'i te Max. Max. B'ix tb'in te Luch. Luch. Ax tb'i te Xkatali'. Xkatali', Xkatali'. Tel qsi' jun taxlich tzan tyolin Xkatali'. Te ja yik'b'il ntza'n, b'a'n tzan txik qxnaq'tza' kye tal k'wa'l tuj te xnaq'tzb'il, tzan tel tnik' ti'j te qyol. Tuj te ja yik'b'il ntza'n, at txq'an kyb'in kye txkup, ya tz'ib'a', ax otel qjoyo' tuj te ja b'uchuj tlok'il qyol. Tel qjoyo' tb'i te kway, kway. Ja' njatz kanet otel qjoyo', te kway max tza'n atqet. Kway. Ax tel qjoyo' tb'in te kyej. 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 B'ix tel qjoyo' tb'in te kuch. Kuch. Aj jun alomj, aj nqe kyaloma' qnan. Kuch. Ax tel qjoyo' tb'in te kchlan. Kchlan. Tza'n nkaj tb'in te kchlan. B'ix ax tel qjoyo' tb'in te wakx. Tb'i te wakx, tza'n nkaj, nie. B'a'n tzan txik qxnaq'tza' tuky'i qk'wa'l, b'ix tuky'i kyaqil aj nkye najan qjay. Entonces, ilti'j tzan txik qxnaq'tza' ax kye k'wa'l tuj jun xnaq'tzb'il.